Тиигәд-тиигәд йовҗ, тер 1800 җилд эклсн экспедиц шинкән 1801-гч җилд май сарла Афин тал ирнә. Ирхләг түүнднь бас дарунь зөв өгхш. Федор йовад, тер Парфенона эргнд бәәсн соньн зургуд зурад, грек улсин хувц-хунр зурсн зургуд бас бәәнә. Тегәд аш сүүлднь Федор, кениг, Эльджин, лорд Эльджин Турцияс зөвшәл авад, Парфенонд экләд көдлмш кехләг, мана күн зурна түүнд. Зурхларн ирл арднь орҗ зурнал, тер зурснь ода эн үзүлгдҗәнә, тер Парфенона ик юн, нүр, дорд хаҗудк нүринь зурсн мана, түүнә дотрнь бәәсн цугтнь зурсн. 80 һар зург зурна тер. Тер түүнд французин бас посолын нөкд Фавели, Фовели гидг күн бәәсмәҗ. Тиигҗ одак сән тоот, сән зургуд, сән көшәс хурадг тиим күн. Тиигәд тер кенә, лорд Эльджинә экспедицд Англь гелң Филипп Хант гиһәд йовсн. Тер гелң болсн деерән дораһар әмт гетәд, тедн ю кеҗ йовдгинь заадг бәәсмәҗ. Тиигәд тер бичсн кесг бичгүднь бәәнә, тер Хантын, Хант бичҗәнә, эн Федор тер Фовели гидг күүнлә толһаһан негдүләд, эн бәәдлнь, сән-сән тоот иим зургудан тиигән түүн тал өгәд бәәх бәәдлтә гиһәд. Тиигҗәтлнь тер Афин тал князь Долгорук ирнә. Долгорук ирхләг Федор кеҗәсн көдлмшән хайчкад, мел тер Долгорукта хойрулн мел хамдан йовад бәәхләг, тер Хант, дәкәд тер Джованни Лузери, одак экспедицин ахлач, эдн дораһар Эльджинд мел бичг бичәд бәәнә. Эн Федор сән тоот зургудан бултулад, Әрәсә тал зулхар бәәх бәәдлтә. Мел тер князь Долгорукта хойрулн йовад бәәнә гиһәд. Ну, тиигәд, кен, первинь, Федор ода би тер мана түрүн болсн юунд, соңсхврт келләв. Федор 1783-гч җилд сул тухр авсмн. Одак даҗрулач, раб гидг нернәсн хәәврсн бәәсн болҗана. Но тиим сул тухрт бәәсн күн Әрәсәд тиигхд крепостной право гидг бәәһәд бәәсн, тиигәд хәрҗ ирсн уга бәәдлтә бәәдлнь. Тиигәд тер тендән Федор Калмык бас олн зург зурсн, теднь әмтнд икәр, ну, цуһар таасгдсн болҗана. Ода тер, да, 1803-гч җилд кендр, лорд Эльджин кесн тоотан цугтнь күцәһәд, тер Парфенонд бәәсн ик-ик көшәсиг нам тер хулхаһар Англь тал кермәр йовулад бәәсиг ода цуг делкә меднә. Тер тоот ода тер Лондонд Британский музейд бәәдг учрта, түүгиг цуһар меднә. Ода Грецин орн-нутг Англяс тер тоотан хәрү некҗәнә. Федор болхла, Федор 100 шаху зург зурсн тенд, түүнә 80 шаху зургуднь мел тер Парфенона һазакин, дотрнь бәәсн цугтнь зурсн. Гёте Федорин тускар келхләрн, Федорин тер билг-эрдмин тускар соньмсхларн, тер келҗәнә, кенә, Федорин зурсн зургуд йир ончрна, ик тохнятаһар зургдсн, нам җигнә дәдг зург гиҗ бичҗәнә. А талдан номтнр болхла тер Парфенонд Федорин кесн көдлмшин тускар иигҗ келцхәнә. Цаг удан болад, би өдгә цагин номтнрин тускар келҗәнәв, өдгә цагин номтнрин шинҗлтин тускар. Тедн келҗәнә. Цаг удан болад, ода тер цагас авн 200 җил давҗ одсн. Тер цагин эргцд тер Парфенониг салькн, хур, аһар эвдәд, дәкәд болхла одак олн нүүһәд, нүкшәд ирдг биший. Тедн цуһарн түүнд одак түүнәснь нег бичкн юм кемтлҗ авхар, нег чолу кемтлҗ авдг, тиим бас йовдл харһдг. Тиигәд тер цагин Парфенон ода биш гиҗәнә. А тиигхд Парфенон ямаран бәәсиг Федор Калмыкин зурсн тер нәрн зургудар ода медҗ болхмн гиҗ келҗәнә. Тегәд би ода икәр арднь орад, мана Федор Ивановичин зурсн зургудын тер түрүңкин эс яһад болв чигн, үздг болв чигн, зургудынь би цуглулҗ авсн. Намд тер тоот бәәнә. Тер тоот хәләхлә, ода Федор Калмыкин кеһәд бәәсн тоот, ну, ямаран чигн, нег үлү билг-эрдмин, скульптур, зурлһна халхар меддг улст кезә чигн тер мартгдшго. Тегәд тер 1803-гч җил көдлмшән төгсәһәд, эдн хәрх болад һарна. Хәрх болад Римд ирхлә, Римд түрүн зургудынь, түрүн авсн зәрм көшәсинь иигәд олн әмтнд үзүлнә. Тиигхд тер Антонио Канова гидг ик гидг нертә Италин скульптор Парижд одсн, кенә, Наполеона үрлһәр. Тенд бас кесг юм кеһәд, бумбс кеһәд, көшәс кеһәд ирсн. Түүнәнь хөөн ирчкәд, тер Федорин зургудыг үзчкәд, ик гидгәр өврүнчкәд, келсн үгмүднь бәәнә. Дәкәд болхла Федорас талдан чигн тер цагин номтнрин, Федорин тускар ода тер тоотыг би мана газетмүдт бичләв. «Хальмг үннд» чигн, орс келәр «Известия Калмыкии» гидгт, түүгиг манахс меднә. Тегәд түүнд Федор Калмыкиг лорд Эльджин келнә: намд эн зурсн зургудан гравировать кеҗ өгтн. Гихлә Федор тер үгднь багтад, эдн хоорндан бооца кенә. Бооца кеһәд, Федор Калмык тер лорд Эльджинә мөңгәр Лондон орад, тенд гравировать кех болна. Тер кесн көдлмштнь цугтаднь 150 англ Юм болдв лә, англи мөңгн, тер англи мөңг өгх болна, а хаалһднь нааран-цааран йовх мөңгнь бас өгх болад, эдн бооца кенә. Бооца кеһәд Федор йовна, йовхларн зууран Карлсруэ балһсар орад, тер одак Баден балһсна алдр герцог Карл Фридрих гиҗ бәәсн, түүнд келнә: би Римд дасчасн сурһулян төгсәһәд, Афин тал одсн көдлмшән төгсәһәд, ода иигәд түүнә саранднь кехәр Лондон орҗанав гиһәд. Тегәд Федор Калмык юунасн, Римәс һарад йовхларн зууран шишлң тер Швейцаряр орад, Цюрих балһснд, тегәд Цюрих балһсн Швейцарин хотл бәәсн, түүнд ирәд тер Иоганн Каспар Эшер гидг өөрхн үүрләһән, ода зургинь тадн үзҗәнәт. Дәкәд тер Эрдман Гуммель гиһәд бас чигн кесг улсла харһна тер. Харһад тер урднь Римд хамдан сурһуль дасчасн цаган сергәһәд эдн күүнднә. Тер җилмүдт Федорт, ода би келүв, тер баһ цагаснь авн үүрләд, ах дү болад йовсн Карл, кен, Фридрих Вайнбреннер гиһәд. Тер одак французский революц эклхд, зулад хәрсн кевтән ирәд, Карлсруэ балһснд гер авад, гер тосхад, тер Карлсруэ балһсна ах архитектор болсн. Тегәд Карлсруэ балһсн баахн балһсн бәәсн, әмтнә тооһарн. Тегәд тер балһсиг Вайнбреннер тосхларн ик соньн кевәр тосхна. Ода тер картд тадн үзҗәнәт. Тал дунднь тер алдр герцогин өргә бәәнә. Тер өргәһәс авн экләд тер күрң ширәр ширдсн һазрмуднь, тер мел әмтн бәәх гермүд. А деернь көкрҗәсн, деернь болхлаг мел көк модн бәәсмн. Тиигхләрн тер Карл Фридрих тер балһсна улицмудиг иигәд нарнас эргнднь цацрлдҗах толь кевтә кесинь тадн үзҗәнәт. Тер тоотыг Фридрих Вайнбреннер юунд, Римд бәәхдән, Римд Федор Калмык тер үүртәһән, дәкәд Джордж Фрай гиһәд английский королин көвүн, юн, нуувчар һарсн көвүн, нуувч гергнәснь һарсн көвүн бәәсн, тер көвүтә тедн нег герт бәәсн, тиигхдән тер Фридрих Вайнбреннер теднд ухалсн тоотан келдг бәәсн болдмн. Тегәд тер Карлсруэд ирсн саамлаһан алдр герцог Карл Фридрихла харһад, Фридрих Вайнбреннерләһән харһад, Фридрихин тер үүрин гергн Саломей Маргарит гиһәд түүнлә таньлдад, иигәд һарна тер. Карл Фридрих келнә Федориг: чи тендәсн Лондонд тер лорд Элджинлә кесн бооцаһан кеһәд, зургудан зурчкад, хәрү ирәд, эн балһсндан өргән зурач болхнчн гинә. Тегәд эдн хоорндан үгән күүндәд, үгдән багтад, тегәд Федор Иванч Лондон орад һарна.